ชวนให้คิดอนิจจัง ทุกสิ่งไม่ยั่งยืนจีรัง ย่อมผุพังตามกาลเวลา จะฝืนให้ยั่งยืนจนสิ้นโลกา อย่าได้หวังดังปรารถนา องค์พระพุทธา ท่านตรัสสอนไว้ เกิดแล้วคงไม่แคล้วต้องชรา แก่อาคราวแก่สมปัญญา ทั่วพารามีโถมไป เจ็บทุกข์ย่อมเวียนวนมีผลใคร ๆ สัตว์โลกล้วนรู้แน่แก่ใจ เกิดแก่เจ็บตายหลีกไปไม่พ้น ใครหลงคิดหลงติดอัตตา เอ่ยว่าใจ้แจ้งกมล แม้น ใครปลงได้คงสุขล้น ชีวิตมีมองมน เกิดมาเป็นคนสมบูรณ์ ดับหายเพียงร่างกายไว้ชีวา แต่กุศลผลกรรมทำมา ย่อมแปลงค่า กลายเป็นทุน ส่งผลให้ทุกคนเวียนวนไม่สูญ สุขและทุกข์เป็นไปตามทุน ที่พวกคุณคุณได้ก่อทำมา ใครหลงคิดหลงติดอัตตา เอ่ยว่าใจ้แจ้งกมล แม้นใครปลงได้คงสุขล้น ชีวิตมีมองมน เกิดมาเป็นค นสมบูรณ์ ดับหายเพียงร่างกายไว้ชีวา แต่กุศลผลกรรมทำมา ย่อมแปลงค่ากลายเป็นทุน ส่งผลให้ทุกคนเวียนวนไม่สูญ สุขและทุกข์เป็นไปตามทุน ที่พวกคุณคุณได้ก่อทำมา ขอเปิดตำนาน หนึ่งพันสามร้อยกว่าปี แม่จามเทวีสร้างพระเจดีย์ที่วัดดอยน้อย พร้อมเจดีย์โค้งอีกองค์เคียงคู่อยู่ดอ ย สลับก้อนหินใหญ่น้อย ร้อยเรียงน่าอัศจรรย์ พระธาตุสีทอง แงนมองฝูงผึ้งทำรัง ช่างมีมนต์ขลัง พลัง ศักดิ์สิทธิ์ล้นนั้น กล่าวคำไหว้สากราบสักการะ ขนลุกขนชัน ส สัมผัสถึงสายสัมพันธ์ คงเป็นลูกหลานเคยร่วมสร้างบุญ วัดดอยน้อ ย อยู่กลางยอดดอยรอยต่อ อำเภอดอยหล่อ เขตติดต่อป่าซางลำพูน เดินทางปลอดภัย จากเชียงใหม่หรือสายลำพูน ยินดีต้อนร ับนักบุญ มาร่วมสร้างทานบารมี ตีสามตีสี่ เปิดสถานีฟังตุ๊ลุงยอง นักเทศน์เสียงทอง ชื่อเสียงดังก้อง ทั่วฟ้าธา นี ตัวจริงเสียงจริง วัดดอยน้อยแม่จามเทวี ต้อนรับญาติโยมที่มีจิตศรัทธา มาร่วมสร้างบุญ วัดดอยน้อย อยู่กลางยอดดอยรอยต่อ อำเภอดอยหล่อ เขตติดต่อป่าซางลำพูน เดินทางปลอดภัย จากเชียงใหม่หรือสายลำพู น ยินดีต้อนรับนักบุญ มาร่วมสร้างทานบารมี ตีสามตีสี่ เปิดสถานีฟังตุ๊ลุงยอง นักเทศน์เสียงทอง ชื่อเสียงดังก้อง ทั่วฟ้า ธานี ตัวจริงเสียงจริง วัดดอยน้อยแม่จามเทวี ต้อนรับญาติโยมที่มีจิตศรัทธา มาร่วมสร้างบุญ คณะสงฆ์ ครูบาอาจารย์ พระนักจัดรายการสถานีวิทยุ พระนักเผยแพร่ เจ้าหน้าที่ ผู้จัดรายการ เครือข่ายสถานีวิทยุคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชา ขอเชิญพุทธศาสนิกชน นักศีลนักบุญทุกท่าน ร่วมทำบุญหล่อเทียนพรรษา ประจำปี 2566 เพื่อสมทบทุนโรงเรียนทุ่งโป่ง ตำบลเมืองปาน อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง และสถานีวิทยุเพื่อการศึกษา วิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์ ร่วมทำบุญแผ่นเทียนธรรมจักรแผ่นละ 20 บาท หล่อเทียนพรรษาถวายวัดพระบาทอุดม ตำบลเวียง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ หรือร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธา หล่อเทียนพรรษาจำนวน 9 เล่ม และถวายเทียนพรรษา 15 หัววัด วันที่ 15 กรกฎาคม 2566 เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที ถึง 17 นาฬิกา ณ วัดทุ่งโป่ง ตำบลเมืองปาน อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง เดินทางไปร่วมบุญถวายเทียนพรรษา ในพื้นที่อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ณ วัดพระบาทอุดม อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ วันที่ 13 สิงหาคม 2566 เวลา 14 นาฬิกา สามารถร่วมทำบุญได้ที่ธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชี โครงการพัฒนาการศึกษาโรงเรียนขนาดเล็กอำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง หมายเลขบัญชี 536 303 4255 กำยองล้านนามีมาแต่ไท้ ลูกหลานอย่าได้ลืมลา ถ้าหาก ถ้าเฮาบ่ฮักลืมอู้ลืมจา แล้วไผไหนจาจักมาสืบถ้อย ตื่นเจ้าขึ้นมายิ้มแย้มแจ่มใส ทุกข์โศกโรคภัยหายไปหมดสิ้น ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะตี้ปึ่ง ขอกราบแนบไต่ไหว้สาถวายความเคารพ มายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถ รานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้าจุตนจุองค์ กู้วัดวาอาราม พร้อมตึงสำนักตี้พักสงฆ์ตวยเนอะ ขอเจริญปอนมายังบรรดาป้อออกแม่ออกศรัทธา ต้านสา ธุชนนักศีลนักบุญคุณดีตังหลายเนาะ ป้อหลวงแม่หลวง ป้อลุงแม่ป้า ตังปีป้าน้าอาวอาศรัทธาตี้จองห้องวัด เฒ่าแก่หนุ่มกำใจยิ่งตังหลาย แตกตื่นมื่นต๋า จืนขึ้นมาแล้วก็มาเปิดวิทยุฟังรายการสัพเพ เหระ ปกิณณกะ ขอนลุงไก่แจ้ง นะ รายการเสียงธรรมแสงทอง ซึ่งวันนี้วันเสาร์ รับผิดชอบบริหารเวลา นะ ดำเนินรายการโดยตนตั๋วแห่งอาตมาภาพ เก้ากระผม ตุ๊ลุงนันท์ ชัยวัฒน์ นาคเสโน วัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเจียงใหม่เนอะ มาปบมาปะกั๋นในยามค่ำคืนก่อนแจ้งเนาะ น้อมนำเอาพระธรรมเทศนามาพ่องนะ ค้นเอาในอินเทอร์เน็ตพ่อง มาในชาดกนิทานธรรมนี่นะเนาะ มาเล่าสู่จู้กั๋นฟังเนอะ แล้วก็วันนี้มาปบมาปะกั๋นแล้ว ก่อนตี้จะได้เอิ้นเอ่ยไปตังสถานีคืนบุญต่างๆ ตี้เปิ้นมีบุญต่อโสตประสาทหูเฮา ลิงก์หื้อเฮาได้ฟังถึงบ้านถึงจองเนาะ หลายสถานีเนอะ เมื่อเจ๊านี่นะ ตุ๊ลุงก็ จะไหว้พระแล้วก็สวดมนต์กั๋นเนอะ เปื้อความเป๋นสิริเป๋นมังคละเป๋นมงคลเนาะ พร้อมแล้วกราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม อิมินา ส กาเลนะ พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สกาเลนะ ธัมมัง อภิปูชยา มะ อิมินา สกาเลนะ สังฆัง อภิปูชยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุ ทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุ ปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะธัมมะสารถิ สัทธา เทวะมนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชลิกะระณีโย อนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ ชะยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒะโน เอวัง ตวัง วิชะโย โหหิ ชะยัสสุ ชะยะมังคะเล อะปะราชิตะปัลลังเก สีเส ปะฐะวิโปกขะเร อะภิเสเก สัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มะโนกัมมัง ปะณิธี เต ปะทักขิณา Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. เอาแล้วเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็ปิ้นเกล้าปิ้นโหนำสวดมนต์ไปปิ้นตี้เรียบร้อย ก็ขอคุณพระติตะไลยรัตนะผ่านแผ่ว ตังพระแก้วเจ้าตังสามประการเนาะ จงดลบันดาลมาปกป้องคุ้มครองฮักษาวัดวาอาราม ข่วงแก้วตังสามเนาะ ตลอดถึงครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรเจ้าอยู่กับวัดกับวา ได้สืบทอดพระศาสนากันไปปิ้นโฉงปิ้นโฉงเนาะ งอกงามไพบูลย์ในพระศาสนาเนาะ ได้เป็นเนื้อนาบุญศรัทธาญาติโยม ได้มาทำบุญสักการะปูจากราบไหว้ นะ ปอออกแม่ออก ปอหลงแม่หลงก็เหมือนกันเนอะ ขอหื้อมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง กินข้าวล่ำกินน้ำรุ่งเนาะ ได้อยู่ค้ำจูปูจาศาสนา อุปถัมภ์บำรุงวัดวาอาราม พระศาสนาของเฮา ก๋านกุ้งรุ่งเรืองเนอะ ตุ๊ลุงก็ขอ ส่งกำลังใจกับปี้น้องศรัทธา ปอออกศรัทธา ปอหลงแม่หลง ตี้เดินเหินไปไหนตังใดบ่ได้ติดตางติดเต้งนี่นะเนาะ ก็เอาวิทยุเนี่ยเนอะ ปิ้นกูปิ้นกี้ไปหลวงเอ้ย ฟังน้ำฟังธรรมไป ตึงมีตลอดวันน่ะเนอะ ตั้งแต่แตกตื่นมื้นต๋าจนถึงเข้านอนปู้นน่ะ ก็ขอ หื้ออยู่ดีมีสุข ลูกหลานตานเต้าจะขับรถขับเรือ ขับรถขับลาออกคุ้มออกโฮก็หื้อมีสติก่อนสตาร์ทนี่ รถเปิ้นรถเฮาก็ระมัดระวัง เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยทั้งขาไปและขากลับเนอะ เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยม วันนี้มาปบมาปะกันตรงกับวันเสาร์แล้วเนี่ย ศุกร์เอาเหล้า เสาร์เอาหน่วย วันนี้มาปะกันวันเสาร์ตี้ วันนี้เป๋นวันใหม่ เดือนใหม่แล้วเนอะ เดือนกรกฎาคมวันที่ 1 บ่เดี่ย กรกฎาคม 2566 เข้ามานี่แล้ว เดือนตะวาเนี่ยเป๋นอดีตไปแล้วเนอะ เดือนหยัง เดือนตะวาเนี่ย มิถุนายนเนี่ย 30 ตึก 30 วันน่ะ ถ้ายนนี่ 30 ถ้าคมนี่ 31 แล้วก็ 32 นี่เดือนหยัง มีกะเนาะ ถ้าว่ากุมภาพันธ์ก็ 28 วันเนี่ยเนาะ อันเนี้ย ศรัทธาญาติโยมเนาะ วันเดือนปีก็เสี่ยงไป เสี่ยงไป บ่จะเสี่ยงไปกับมันนะ พระกาลเนี่ย มันเอาวัยยะ เอาวัยยะคืออายุของเฮาไปตวยเนี่ย คือเฒ่ามาแก่มาเอี้ยเนาะ มันก็เป๋นธรรมดาเนอะ ศรัทธา อ้าว วันนี้มาปบมาปะกันวันเสาร์ก็กิจกรรมอย่างตุลุงว่านั่นแหละนะ เฮาจะมีกิจกรรมร่วมกันยกวัดมาบ้านเนอะ ยกวัดมาบ้านเฮาก็จะมีการทำพิธีไหว้พระรับศีลตวยเอี้ยกะนะ วันนี้ตุลุงก็น้อมนำเอาพระธรรมเทศนาเจ้าของผาเปิ้นนี่ เอ๊ะ 4 โมงเปิ้นจะไปไหว้พระสวดมนต์แล้วนี่ จะเข้าห้องสวดมนต์ จะเต้นบ่เต้นบ่ฮู้เด้อ ตุลุงจะได้เตะช่วงที่ 2 เปิ้นกะแม่บุญวงศ์ดีนะ แม่บุญวงศ์ดีนี่ก็อยู่บ้านเลขที่ 63 หมู่ 2 บ้านสันกลางใต้ ตำบลหนองตอง อำเภอหางดงนะ วันนี้เปิ้นจะได้ต้านน้ำต้านธรรม สัพพะทานัง ธรรมะ